70 участник таво ӧксисӧ традиционнӧй шахматнӧй фестиваль вылӧ. Тавося вермасьӧм вӧлі йитӧм Советскӧй Союзлӧн Герой Егор Утевлӧн нимкӧт, а сідзжӧ козьналӧм Победа лунлӧн юбилейлӧ. У нас в шахматном фестивале традиционно съезжаются представители всего края. Это практически представители всего нашего округа, Оханск, Очёр, Пермь и дальняя точка, самая южная, самая дальняя точка — это Чайковский. Сергей Аверин локтӧма Оханскись. Сія торйӧтчӧ, мый и ны карын шахматтэзӧн орсӧм сідзжӧ зорамӧ. Орсӧны и пӧрисьжыккез, и челядь. Я начал увлекаться в школе. То есть с 10 лет у нас кружок был, и начал ходить, потом увлекся и начал это. В 16 лет стал чемпионом города. А сэсся вӧлісӧ уна мӧдік вермасьӧммез. Аслас кужӧммезӧн Сергей Николаевич торйӧтчӧ челядькӧт. Лыддьӧ этӧ уджсӧ ны понда зэв коланаӧн, эд эта орсӧмыс зорӧтӧ мывкыд, уна быдкодь кужӧммез, отсалӧ велӧтчӧмын. Мышление, логика, расчет, все это помогает в жизни. Ну, сейчас математика развита, усидчивость. Сидишь за шахматной доской по 3 часа. Это тоже надо усидеть. А сейчас у молодежи нету этой усидчивости. Участниккез коласын вӧлісӧ уна челядь. Валерия велӧтчӧ орсны шахматтэзӧн дзир мӧдік год, ветлӧ карись «Радуга» нима челядь понда центрӧ. А талун сія медодззаись участвуйтӧ эттшӧм ыджыт вермасьӧмын. Было сложно запоминать ходы хорошие и вообще играть с другими участниками. А карись олісь Василий Храмцов пондӧтӧма орсны эшӧ 1969 годӧ. Сэк Кудымкарын эта орсӧмыс дзир пондӧтіс зорамны. Эзӧ вӧлӧ некытшӧм велӧтіссез. Я, это самое, в библиотеку ходил, книги нашел там, и вот по книжкам, самостоятельно. Вермасьӧм муніс куим лун сьӧрна. Кык лун — главнӧй турнир. Куимӧт лунас вӧлісӧ чулӧтӧмӧсь блиц-турниррез. Вермасьӧм помын вӧлісӧ керӧмӧсь итоггез. Первое место занял наш гость из города Чайковский, кандидат в мастера спорта Баталов Владимир. Он набрал 8,5 очков из 9. Второе место занял Плехов Олег, кандидат в мастера спорта из города Верещагино. И третье место занял мастер спорта из города Пермь Гаврилов Андрей. Торья итоггез вӧлісӧ керӧмӧсь блиц-турнир сьӧрті. Татӧн медодззаӧн лоис Перемись участник Илья Имашев. Мӧдік места босьтіс Кудымкарись Александр Шадрин, а куимӧтсӧ — Анатолий Гагарин. Торья итоггез вӧлісӧ керӧмӧсь инькаэз да челядь коласын. Лучшей шахматисткой-женщиной стала Климова Роза, представительница города Кудымкара. Среди девочек первое место заняла гостья, кандидат в мастера спорта Дымова Аня из города Верещагино. Среди мальчиков первое место занял представитель города Верещагино Томилов Денис, а второе и третье место заняли представители города Кудымкара Гагарин Иван и Радостев Дима. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».